Fa i go, alikiman anga lukuman fu Wi Lutu Media? Fa i go? Law seefi. Kon mi poti en gi. Poti en a ini a saka. A live fu Wi Lutu Media, fa i go anga wi? Efu u e yee u, u e piki u, efu u á yee u, u e piki u tu. En sondee feegete, sende en gi ala sama fu pe den de fu den go luku Wi Lutu Media kon we. Here we go, here we go. We go now, now, so. Fa i go, fa i go, fa i go? Machine aussi. Hein? Yeah? Pourquoi il téléphone aussi? Efu u e si wi, u e piki u, efu u á si wi, u e taigi wi. Den sama fu TikTok, fa i go anga wi? U de a TikTok anga YouTube live a ini Wi Lutu Media. Enke fa u seefi sabi kaba, na u de na a jeu Aluku di fu tu, di a commune fu Papaïchton anga le parc tya kon gi wi live fu u luku moi sani, bika u kan taki moi sani de fu luku, alikiman anga lukuman fu Wi Lutu Media. En i si taki omen team kon a so ya, u sa kan taigi. A now na u e go luku den épreuve gi u nownow a so live a ini Wi Lutu Media, u e go luku en live. Ma fosi u go a live ini, Fresco e luku fu ala sani e wooko na a se fu de, nownow de live a ini Wi Lutu Media. Efu u e yee u, u e piki u, efu u á yee wi, u e taki anga u tu. Efu a sani e pasa bun, u e piki u, efu a ná e pasa bun, u e taigi wi, kon moo fa fu u sabi fa u mu seeka en. Bika u kan taki fanafu tide fu te enke a sonde, na u o pasa wan moi momenti anga wi seefi. En a nownow a so, Ayawande de. Donc u o luku fa den e fiingi den sani nownow a so live a ini Wi Lutu Media, u seefi si kaba. Sondee feegete, a jeu Aluku fu mu taigi sani moo moo. Na wan sani di de ipe. Ala den sowtu kulutulu kon miti na wan. Omen taa sama kon miti na wan, bika Kourou kon miti na wan. Omen kondee kondee kon miti na wan. Ma enke fa mi e taigi u, u wani taki anga u, fu u piki wi, efu u e yee. Ala sani sete? Ok. Let's go. U be taki fu so. Na u de a ini kaba. Ala peesi i kan suivre san e pasa nownow. Ala goontapu i kan luku Wi Lutu Media. Monsieur le maire seefi de dyaso, u go teke en, ma i seefi sabi. U go teke den san e pasa nownow a so fosi. A Fresco, u go suku wan moi pasi, u go dise, kon go luku. U go si ala sani bun gi live. Ok. U be taki fu so. Ok, u á de na a bun pasi. U á de a bun pasi. Pardon, excusez-moi. Ça va le faire. Ne laisse pas avoir. Ok, u e go suku wan moi pasi gi u fu si ala sani live, a dati wani taki nownow a so i kan teke ala sani na pe i wani. I e fiingi en gi den sama YouTube, i e go teke en na TikTok tu. Kon go teke en live a Wi Lutu Media. C'est parti, c'est parti. Pour l'équipe kouroucienne, ils sont au deuxième joueur déjà. Ok, dati wani taki nownow a so. Fresco, u mu suku wan moi posisi gi den sama. A posisi di u de ya, mi si enke a bun. Flex, a sani ya na fiingi i mu fiingi tiki. Aha. Bon, wan fu den meti san mi e fusutan. Aha. Fresco. Ya? Flex, ya, a ngona ya. Ya, a ngona. U seefi si san e pasa? Oh, no, ok. No, no, no. Dati wani taki nownow a so, na a team fu Kourou anga Ayawande. Ok, dati wani taki den fiingi, quoi, na so a e pasa. Oho, oho. A da ya, sensi te a kii wan meti te a se a ede, ma i luku taki. Oh, quoi. En fait, a ya den mu fiingi den sani naki den meti. Den na anda. Na naki a mu naki, a mu boi bulu. A mu boi? Ye. Fi i kii a meti tu. Oh, comment a kii wan meti? Fresco. Non, mi si enke baka anda u mu go. Non, ya bun. Ma wai, wai, i si den na i kula den sama na i si ala i sani. Nkola, dati wani taki nownow, den sama fiingi naki den meti na. Flexi. Moo bun, i sabi pe mi si enke u sani. U mu pasa da i go na anda, da u de na a se anda, san i taki? Ai. Bika wan mi de a wan peesi pe a tiki sa naki wi tu. Da den tiki ya fu den boo pasa kon miti anda. Ok, u o kengi position gi. Bika mi de. Oh! A man ya, quoi, Kourou fende 30 points. Fresco, u o kengi position, bika san u de a so, taki. U á de na a bun peesi gi wi. U o go suku en moo koosube gi u fu u si ala sani live. Na kii na pasa go na kana. Man. U o go suku wan moi position gi u, en sondee feegete u seefi si. U o go suku wan moo bun peesi. Ok, ouais. Sorry. On va. Solo. Solo. Ok, dati wani taki nownow a so fu u seefi si. Na a sani a game, luku. U e si den sani na ape, den mu fiingi den sani naki den. Quoi? Nownow a so, Kourou anga. Voilà. Fa a man kai a sani, cabiaï? Cabiaï. Wala cabiaï na. Ndeki na a meti sa da. Wan cabiaï de, wan cabiaï. A 30 points i e kisi fa. Ok, kon taki nownow a so. Wan gwe fu kale taa wan moo gaw na en fo, a fo. A fo. Na so fi wan i e teke en piki piki tuutuu, Flex. Ok, den e gwe nownow a kon taki u seefi si den. Oh, a man be kisi, i si taki a man be kisi. A man be wai bi man. A man e go baka. A man e go baka. A e go anga langa. A man e go baka. Non, a sani ya, kande a taki wan moi sani fu si. Oh non. A man bun. A man bun. A man bun. Non, ma a équipe ya taanga, ye. Odi. Sama na a équipe ya? Ayawande. Ayawande. Ayawande, den man bun. Ok, a épreuve de kaba. A épreuve ya. En ai go anga langa. FC sans pression. Wini ya san. Wini ya san, mu sa wai ye mu. Kambe, di mi be go yali ki mi. Fresco luku wan, na kande ai koti, sa wai ye mu. Taigi u sa wai. Réseau e koti. A réseau e koti koti, u seefi taki a internet na a se a se. Ah, Fresco, u teste luku baka. Le bénévole, s'il vous plaît, récupérez les enfants. So ná feegete a gaan wan ya so na a commune fu Papaïchton tyai kon anga le parc tyai kon gi wi. Da u taki na omen team de ya so, a abi Soolan ya so, a abi Kourou, a abi Papaïchton, a abi Apatou, a abi omen team di kon fu kon meke a piisii ya so anga den sama, bika i si taki na wan piisii sani de ya so. Fresco, na fi en ye bun. Ai pasa parfaitement. Ok, da u taki a sama de na yu telefon abi wan pikin problème, kande meke wan pikin réglage. Ma a se fu mi ya, wi e yee bun, a se fu mi ya so ala sani e pasa bun apparemment. Donc welcome gi yu di kon miti u nownow so. Wan pasi, wan pasi, wan pasi. San ya mi kan taigi i taki wi á o meke en. Den man na a train de de. Ok, da u gwe na a taa épreuve, da u go luku den. A omen épreuve de quoi, u go teke. A wan na sutu bo. U go teke a wan ya so live gi u quoi, nownow so, dati wan. Disi a wan train den man de. Ok. Den man na sutu den man de, disi na sutu bo. Ok, quoi, dati wan taki nownow so, a man dati na sutu, ai sutu a bo, kon luku. U seefi e si. Kon luku san a man ya o du. Kon luku fa a man poi. Non, a man ya mi kan taigi i taki a fo gwe. C'est flou, na réseau, c'est le réseau, c'est normal. A fo. A man be o maki a fo. A fisi, a man be o. A fisi, oh, a fisi na fo. Ali bia. Kon luku san a man o du. Ali taanga. Sani taanga fu du. Sani taanga fu du. Sani taanga. Voilà, so, Fresco di be luku be si en bun. Ai, mi be si en bun. Ok, na den sama na kali o buluku i telefon kali a réseau fi i. Sani taanga fu du, a man ya mi. A man ya, kon luku san a man ya o du. Ai go. Na a fisi. Kon luku. Oh! Fresco, a e si taki weke yoku wi abi fu leli. Wi abi fu leli, bon, facile. Wi abi leli fa na u du taanga taanga, kan taigi. Na den sani ya wa nyan. Wa nyan. Kon, wa nyan. Ye si taki wa be o poi nyan ya. Wa be o poi nyan. Ai go anga langa baka. A live a ini wili tu be e kon. Oh. Non. Sani taanga fu du. Oh, den man train, den train ya. Oh non. Na a game ya, na train den train. Sootu équipe de ya? Na équipe fu Papaïchton? Non? Dyuka? Oh, na équipe Dyuka de ya so, non, ye si taki wi abi wan nyan. Oh! Non, na Dyuka se na, na u be o kon baka soso. Angii di be o. Angii o kii wi. Angii o kii wi fu. Ah, ne, si kwa paso na so. Oh. Opu sa, opu sa de sa ya wan, c'est mort. Wo, we gwe anga langa, kon luku, a uman ya so, kon luku san a o du, fa a uman ya taanga man abi, kon luku. Kon luku, ei. Seni ka bigi gi a information. Wapi kisa mo? Sani de taanga. Lusu. Oh! No, a sama. Ai. A taanga man, a taanga man, man. Flexi, ma fi i mu luku bun, a sani ná e go anga force. San mi si. Na technique, mi fende a technique. Technique mi fende. Kon luku. A taa man di be taanga te, i ala sani. Luku a sama lo, oh, seni. Kwa, kwa. A be go bun. Kwa. Kwa. Oh, no. A mi si. Sani taanga fu du. Amatio. Allô, allô. Kono. I seefi de fi i enke taki fu mi, o leli a wooko de na yali, mi yali sa. I si te i e luku a felon. I e luku a felon. Luku, luku, luku a pauso ya, technique. I si a technique. No, sani taanga fu du, la o koli a sa ya. I sa gi wan technique fa a sani e sutu, fa ai sutu. A di bo, a di tatai, a di bo di badi ka i sutu. U de maki boma de disi. Kwa, kwa mai soni. Boma de disi. Oh, i kon fusutan. Ala taki a mu bendi, a mu de tolololo. Na u, voilà. Ok, u yee tu. A sani ya mu bendi. Si taki. Gaan wan de sama yali A man sabi san fu a sani. Den man sabi san fu a sani. A sani, a ini a tu a mu bendi, a sani mu de tolo, na yu á mu, a ná anga kaakiti ai sutu. Oh, u seefi yee, u seefi yee tu. U seefi yee san ai taki. A mu bendi, a mu de tolo. Ok, na we go anga langa ete, i seefi sabi kaba, i si, dati de a sani bigi a show a luku. Ok. Flexi, a ná di de na a penge, ye mai. Ouais, ouais. A ná di de a fesi anda. Ok. A man ya sa de. Oh! I si taki u abi fu leli fanowdu den sani ya, da wi sani ma wi á sabi du den. U abi leli fanowdu. So, a man ya o go kon luku san a man ya o du. Mi kan taigi i taki sani taanga fu du. Sani taanga fu du, mi kan taigi i. No, sani taanga fu du. So, we go na anda baka Fresco, kon teke a audience na anda. We go baka live a ini a Wili Tu Media, enke fa u sabi en, taigi i taki na ala se di u de gi wi. No, no, a den man e fingi sani fu kii sani anda. Ai, faya ya. Ai, we go baka. Na ala se u de, efi i e teke ambiance tu. Ayo, ya gudo. Yo, ya so, go baka u se de, se teke kwa. Oh! A man kuba kuba lu. FC FC, Soolan, Soolan, den man fu Soolan, di a baaka paki na anda. Soolan. Den man kii no a mi sete no. Na wan fisi den man. Oh non, Soolan, non. Den man ya FC Pression. FC Pression. Mapa, FC Pression, Mapa e wasi anga den baala fu Soolan. I si taki den man fu Mapa de a ini a liba, en den man de fu Soolan, i si taki a bun te, tyalanga i mu kon a paadasi. Ai, en da. Oh non, Soolan, non. San we si a Soolan, na u meke. Ai go anga langa. Oh non, Soolan. Mi kan taigi i taki Soolan, san mi denki a 0 point. A wan man anda o fingi baka, kon baka. Oh non. Non, u kon, u kon, den man fu Mapa, i si taki den man bun. Soolan, c'est pas trop ça. Den sama di de anga baaw na ape, a den man fu Mapa FC Pression, den man taki Mapa den man komoto, quoi. En baka na anda, a kaba na a se, a ná o go baka na a se, Soolan 0 point, FC. Kwinti, mi kan taigi i taki a sani ya a wan gaan sani, Fresco, bika den sama komoto na ala peesi, den sama komoto te na a se fu Saamaka, Kwinti, Matawai, omen peesi den sama kon fu kon du enke a gaan peesi ya so, i si taki a jeu ya na wan tuutuu jeu di e tyai ala sama kon poti na wan. Sama be wini a jeu ya, yali? Mi denki na a Sutu Gokulu be wini. Na yali be pasa ofu na yali, bon, na confirmé. Na a première édition na Sutu Go be wini. Ai. Non, non, ya fa Sutu Go classe. Sutu Go di a ini a yali ya ete. Oh, ok. Hein? Oh. Anga baa wan da. Ok, ok. Ok, ok. Ye, ye, ye. Ku den man Sutu Go na anda tu. Bon, ma u taigi taki na ala peesi den équipe komoto na koli. Kourou de ya so, Sinnamary de ya so, te na a se fu, ná piki équipe de ya, mi á koli, équipe lai ya, équipe lai. En non, non, a so na den esto épreuve fu a mamanten ya so, bika a abi taa sani, a abi sitee fu paliboto, sitee lon, omen sani, ná piki sani de, sani lai fu du. I si taki a sani ya wan echte bun sani di e tyai kon a ini wi. Na miti makandii, tee makandii, piisii makandii, e teke fa den moo gaanwan fu u be e du a fesi, da u seefi sabi kaba a sani na so a e de. Da u o akisi a équipe fu Kwinti anga a équipe fu Kourou fu koti denseefi. Kwinti anga Kourou o go nownow kon luku a sani u tyai kon a fesi. Face à l'équipe de Kourou, je vous demande de vous mettre en place, s'il vous plaît. Kwinti anga Kourou o kon luku. So, efu i feke, te fi i go miti, a idee fu a sani na luku den meti na ape, i mu kii den meti. A abi meti, a abi, san mi denki, a abi wan foo, wan fisi anga wan meti. Da u taki na den sani de i mu fingi a lansi naki. En den tin ede na anda, taki te i naki wan fu den sani, na a bun fu den peti na ape kon. Similar anga i sutu wan. Mi denki na a point de na a sani i e wini. En a foo abi 50 points. Ouais, non. A paawisi 50. A fisi 50, anga kapwa 30. C'est vrai. Non, non, a abi wan classement kaba. Non. Wan fende. Non, wan fende te. Wan ya yu go moo fu établir a den sani. Ok. Taki non, non, ya dakande, kii buya, buya. Ok. So, da enke fa u seefi yee, a kapwa na 30 points. Efi i wani fende 50, na a paawisi. Na a paawisi, a paawisi. Efi i wani 40, na a kumalu i mu. Ok, da u seefi yee. So, u go te, tapu fu u fende den joueur bun. Ok, non, na so, taki u fende wan bun angle fu u si ala sani. Ai. U seefi e si taki a se ya so, na i si taki wan fu den team de ya so. Wan fu den team de ya so, quoi. Wan team de ya, wan team de ya so. Fu den sani fu den naki ya so. Mi de, ok. Wan bal. Bon, taanga fu sutu. So, let's go. So, Kwinti anga, oh non, oh non, oh, sani taanga fu du. Sani taanga fu du, biya. A man kengi posisi. Kwinti. Oh, ala den tu man. A man piki en, ma ala den tu man. Non, ala den tu man sutu, ala den tu man sutu a kumalu. So, a man na foo, a man na paawisi a wani sutu. Oh non. A man na paawisi a wani sutu, i si taki a man fasi ya so. Ai. A man wani sutu a paawisi. Oh, bena misi en, bena kisi en. Bena fende a paawisi. Oh non. En fait, a sani ya anga kaki tyai go. Oh! A man sutu a kumalu bal baka. A man sutu a kumalu baka. No, a sani ya, a tan anga taanga a e go, Flexi. I mu luku bun taki. Non, anga technique. Sutu a taanga wan ai go sutu na ape du. Oui, a sani anga technique ai go. A wan technique, a wan jeu technique, en fait, fi i. Wan go sutu anga a kiti, est-ce que yo buya? Ja, ici? Oh, ici, ben, vraiment, a fene. A sutu anga taanga. Non, non, a man sutu anga taanga. Anga technique ai go, ouais. Merci, gata, ici. Ok, a wan, ok, waka. Wat Laurent. So, Laurent, na paso un, dos, tres. Ka fu den sani ya wan tyai kon. Kwinti anga sama, fa a ati, mana. Oh, be na ma. Oh. No, na Kwinti anga sama? Na Matawai. Matawai. Oh, non. So, a man a kon. No, sir. Let's go, baba. Oh, non. No, ei, fu Fresco, o ma, den man wani a meti di moo bigi ne. Oh, Fresco baka. A sutu en baka. Oh, na a patu de a tu. Na a patu de na. Oh, na a fisi. Na a kumalu. Moo fasi. Non, ma a fisi enke a moo simple fu fa den e kai. A de a doti tu. A technique na a de a doti, so mi anga a data go miti en. Ka mi taigi taki fu mi be go na ape, mi si taki mi kan du wan sani. Mi kan du wan sani. A kapuwa. A kapuwa. Fu den man enke mi, a fu mi be kon na, na mama fu den man taki de ya. A sani ya, anga technique ai sutu. Ai sutu. Nko ai kon na man. Ai fu, ai, wa. Saamaka anga Kombo Tibo. Saamaka Kombo Tibo. Saamaka Kombo Tibo. Mi taigi taki a sani ya na omen sama komoto a omen peesi peesi, na ya den sama komoto fu kon pee a sani. Parce que kon di bula mo fu ete. Ope, apia. Non, na leti ya, leti ya. Bika den sama e tapu. A wan fu den lansi ya te a be dyo. Mutu si en be tyai kon. En so den fegete tu a problème de, u be taigi wi fu u e seti kon miti wi, e seti sabi kati de u de a so anga u fu teke sonde a live a ini a Welutu a Media. U tyai den sani ya kon a fesi gi u fu u luku sai pasa na Papaïchton u de, alikiman anga lukuman fu Welutu a Media. Moi so, san na wan jeu, na wan game. Flexi, so den fegete, den man taki a yali di be pasa a Sutugo. A yali Sutugo be wini a Eston édition. En a yali ya so, u á sabi sama o teke en wan. I si taki sama a yali ya sama kon moo ipi. Ah, tide de, tide de. En a wan na Eston, bika a abi omen taa taa sani tu. Capitale du pays Boni. Sese, mi o baka tu, u akisi a mea fu fusutan san, i fusutan san na capitale du pays Boni. Kon taki na kaba fusutan capitale du pays Boni. Kon taki na Papaïchton e teke a teke kondee fu Aluku, i fusutan. No, u á baka te du, u o meke akisi a mea fu. Non, den na u sutu u na fele. Den sama taki den ná e si bun, est-ce que u á e si bun? En fait, a réseau seefi e meke kande wan sani, presque u á e si bun. Na paaso. Na paaso ofu paaso? Paaso. A paaso. Paaso. A paaso. Wan sama taki, oui, ok, na kon taki na Papaïchton na capitale fu, ok. Na u yee a réponse kaba, den taki na kon taki ne wetele fu a tuutuu kondee fu. Sa den taki de piki. Taki ne na a tuutuu kondee, ok. Ma u o go suku a information quand même. So, go, oh, bene a man fende, ah oui. Oh! A man sutu en. A man taanga. A man taanga. A man sutu a, oh. A man sutu a pawisi. A man taanga bia. No, a man de a wan ibiman. San na a tin de? Na a tin fu komoto. Oh, Papa, oh. No, efu Papaïchton, Papaïchton, so na den man o taki, den man seti en gi den man. San na den man sutu pasa den man, den Papaïchton kon. No. No, no. Presque, a sani ya, den man train, den man servi a den man train, den man. Den man train kon miti, mama sutu a sani wan pasi direct. Oh, non. A image á kaba clair so ye, man. Non, non, c'est normal, na réseau. Ouais, na réseau. Na réseau. Bakaten wo luku, wo kengi a fa den e kai en, na kande wo si anga wan moo fa den e kai en. Bon, bakaten na wo kengi go na taa réseau. Den sama fu a TikTok, u dati e yesi u. Den sama fu TikTok, est-ce que wi dati e si bun ala sani bun na a se fu u na anda? Den sama fu YouTube taki den ná e si bun, a flou. Oh, mi ná e kii en. Oh, den sama fu TikTok taki den e si bun. C'est bon? C'est quoi? Ouais. C'est bon, toi? Bonjour. Oh, non. Comment on fait, yo? Comment on fait? Oh, non. Ayi, gwe. Ma so pawisi éviter. Oh, non. Non, ma a sani, Flexi. Mi e si, a intérêt na mona, mona ke pa mi si. Na point, oui, na point, mu fende. Tous les 40. Ah, oui, non? Lei, lei, wan kodo pawisi mi, lei. C'est à ta ou. Oui, ma voilà, na pawisi mi o tyai point. Moi, oui, den sama taki den e si bun a TikTok. Oh, non. Flexi, mi kan taigi i taki mi be sa wan pe, mi a sa. Ya, c'est bien. Ah non, franchement, ayi, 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 i e si taki a wan pisii sani. Franchement, c'est, ouais. Ouais, Hector, pisii sani. Ya, san moi, ya, moi sani. Hector, moi sani. Den sani ya so, a san fu kon luku. Den e luku. U e seeka den sani, bakaten moo sombe o go. Go fende wan san luku. Sa. Dibala. Den sama abi fu e seeka a peesi. I de taa équipe. Sinamari anga Sutugo, tenant du titre, den sama di be wini a, kon luku a Sutugo, kon luku. Ayi, ma ya nen fu den man. Sutugo! Anda taki den man. Den man ya, den man ya, da, an den bigi taigi. Ya na Papaïchton. On ne voit pas bien les cibles. Ok. Ok, ma en fait, c'est tout à fait normal parce que u de faawe, u á man go koosube tumisi. Ala nasi ande o sutu, wan kolo seefi. Ma luku den cibles na, na pe den man e seeka den sani ape, quoi. Ok, bon, on suku wan meilleur angle. Quoi. Oh, ayi, Sutugo anga Sutugo, a tuti. A tu, ala u seefi e kaba. Sutugo anga, Sutugo na wo luku. Sutugo anga Sutugo. Live, big up ala den sama, gaantangi fu den sama di e teke ten e luku. So den feegete na bigi a bigi a, ma san ya so. Ala den ya so tu, jeudi a ini que c'était pour pali boto. Omen sani de a ini, omen sani u seefi de ya so. Soi u ala san e pasa na Papaïchton den dei ya so, da taki fu denki. A tamaa u de ya so, soi u san e pasa na a kondee ya so. Ai tyai en kon baka. Non, san fu den man, moi sani, franchement, oui. Na ai tyai en kon baka, u seefi. Ai go, Sutugo, tenant du titre, anga den taa wan. Sinamari en rouge. Sinamari de anga lebi. Sinamari de anga lebi. Anga Sutugo. Libre, je pense quoi. Les arbitres, c'est bon. Les arbitres. Oh, ma te go na pe ai si den sani. Ah ouais. Go suku wan moi peesi gi u fu u si ala sani, ma we si den cibles. Ok, den sama. Ok, fi i yee kaba. Let's go, Sinamari anga Sutugo, tenant du titre. Let's go, kon luku san e pasa so. Kon luku sama moo taanga. En na i si taki den sani fu u kulturu sani, u fasi fa u be e libi, i á mu feegete den. Ne meke a sani ya, c'est un acte bun sani den tyai kon a so, à la mairie fu Papaïchton anga le parc tyai kon a wan acte bun sani, a wan kondee so. Ai go anga langa. Live. Ala peesi i kan go luku en, u seefi e kaba. Yes, sir. Ala peesi i sa go luku, a san ya so e fini gi ala den sama di wani. Allez, fana olo. Let's go. Ok. 3, 2, 1, go. Kon luku so. Kon luku san a man ya o du. A man ya soi wan duman. Oh, ai. Bena a man fende en. Ai. C'est où na Papaïchton. Pays Boni. Oh! Ah, non, a man misi en. Non, a man sutu en. A mu boon, mi denki. Non, a mu boon. A mu boon. A mu boon, si, voilà, a mu boon. Mana mama mi anda ke mi da ko da ke mi ka. Oh, a mu ka. Wa, ai teli tu. Ai teli tu. Voilà. Na ai teli tu, second. Non, a man da. A man da. Eh? Nga kisi na ma finga sani. Oh, non. Oh, na Sutugo. Sutugo nyan a. Oh, non. A den man ya be wini tu. Sutugo. Non, ma kande na e profi a den man taanga. Oh. Oh. Pede su. A kumalu. Oh, Sutugo, kon luku, kon luku, Sutugo, Sutugo, Sutugo. A man da soi wan duman. A wan na a moo fini wan doo tumisi. A man soi wan duman. Oh, non. A kisi en. Oh, non. Non, a kisi o. A wan ya a kisi o fresco. A wan du a go. Oh. Kumalu. Sutugo. Oh. Non, na Sutugo bun. A parapluie fresco. Oh, non. Bena a kisi en, Sinamari, non. A misi en. So den feegete bakaten a sa o kengi, a wan fu YouTube. Ai, wan baka. Oh, non, non. A man á be concentré. Sinamari. Non, a man ya, a man de, si taki ala a finga, si taki a man á wani. A man á concentré, mi si ala a man, luku a man, si taki non, lui, il est pas concentré. Saide meke Sutugo nai go moo? Den man finga a fu den tu. Man kutu tiki a doti a. Non. Non, mais il faut ça, ya so. Kon luku a man ya. Kon luku san a man o du. Oh! A man fende. A man fende. I si taki a man ya wan duman. A man ya na Loko. A man ya na gardien fu Sina. A man o sutu a fo. A man o sutu a fo. Oh, bena a man kisi en. A man a duman. I si taki a man a duman. A man a duman. A man a duman. A man a duman, non, i si taki a man poi fu du sani, a man e du. Eh, ça va? Ouais. A man a duman, tu vas bien? Oui, tranquillement. A man poi, i si taki a man poi fu. Ai, bika non, non, ne. Ogii enke i ogii a man a poi. A be kisi en ape. Keke, keke. Fesi ogii enke i ogii a man a poi. Wai, kon ya akisi a man ya fa a sani e pee ya. Ai, bika kande, akisi a man. Baa micro Baa Flexi, fa den e kai a man? Ayo? Flexi anga Flexi. Na i gi u kaa sani. U yee kaba. Den moo fini meti. A den moo tyai poi. Den moo gaan wan, a gaan bigi meti fu baka. A ná abi tyaipi poi. Ma ai nyan tu. Ma a moo gaan meti, a moo tyai meti. Fa i, o fa mi baala. Wan short san e go ya so. Live a ini Wi Lutu Media. Ala sani e pasa na Papaïchton. Papaïchton wi de. A Papaïchton wi de. Dus yu nanga yu nanga yu nanga yu nanga yu. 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 Papaïchton wi de. Yeah. Ok, mi baala, gaantangi. We go anga langa live a ini Wi Lutu. Parce que on dirait que u poti wan micro gi a live fu TikTok. Gaantangi. U sa taa den kon a pan tu ya so baka di u be sa kya so. Gaantangi. Wakiti taigi den, ma na o kiya live, na wo kon baka. Wo kiya live ya so, na wo kon baka, kon miti u baka a ini a live Wi Lutu Media anga a taa épreuve. Kon gwe. Mi taigi u. Ala sani moi.